राम राम साहब, आज हम यहाँ बैठ्या मालवा थिएटर में। हमारा मालवा थिएटर का संस्थापक आदरणीय मनोहर जी दुबे साहब अभी कही हैं कि मालवा थिएटर का अंतर्गत तीन मालवी नाटक की प्रस्तुति होने वाली है, उका बारा में जानकारी देगा आदरणीय मनोहर दुबे साहब। राम राम साहब, अभी आपके हमारा मालवा थिएटर का कलाकार राजेश मंडलोई जी ने एक सूचना दी कि मालवा थिएटर का बैनर तले तीन नया नाटक उन की प्रस्तुति होने वाली है। प्रस्तुति होएगी 20 दिसंबर 2019 के शुक्रवार का दिन शाम के 6:30 बजे से माई मंगेशकर सभागृह में। तमारे विधिवत सूचना मिलेगी, निमंत्रण मिलेगो, आमंत्रण मिलेगो, न्योतो मिलेगो, पर तम 20 तारीख के, 20 दिसंबर के शाम के अपनो समय खाली रखजो मालवा थिएटर का नाटक उन का वास्ते। इनी बार तीन बिल्कुल एकदम नया नाटक उन को मंचन है, जो इससे पहला कभी भी उनको मंचन नहीं हुआ और ना कोई ने देख्या है। आपके उको आनंद लेने पधारनो है, परिवार सहित, बाल गोपाल सहित, इष्ट मित्र सहित जरूर पधारो साहब। राम राम।